Hello, hi, ନମସ୍କାର, welcome back to my channel. ଜୁହାର ସମସ୍ତଙ୍କୁ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଇ ହୋପ୍ କି ମା ସମଲେଇଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଆପଣ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ, ଆମେ ବି ବହୁତ ଭଲରେ ଅଛୁ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଗୋଟେ ଫ୍ରେଶ୍ ବ୍ଲଗ୍ ଗୋଟେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ଭିଡ଼ିଓଟା ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗ୍ବା, please like, comment, share, subscribe କରିଦେବେ। ଆଉ ଯଦି ନୂଆ କରି ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ଆଇଛନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନୁହେଁ କରନ୍, ତାହେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଫିର୍ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟାକେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ଆଉ ଏଇଟା ଥିଲା ସଣ୍ଡେ, ମାନେ ରବିବାର ଦିନ ଜାଣିଛ ତ, ମାନେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଗୋଟେ କବାର୍ କମ୍ ଥିସି। ତ ଏଇଟା ଯେହେତୁ ରବିବାର ଏ ନା, ମତେ ବେଡସିଟ୍ ଚେଞ୍ଜ କରବାର ଥିଲା, କାଏଁଜେ କି ଗୋଟେ ସପ୍ତାହକ ଛୁଆ ଯେହେତୁ ଇଏ କରୁଛେ ନା, ସପ୍ତାହକ ଥରେ ଆମେ ସିଓର ବେଡସିଟ୍ ଚେଞ୍ଜ କରସୁଁ। ଆଉ ସେ ବେଡସିଟ୍‌ଟା ଯେନ୍ ମାନେ ନୂଆଟା ଗୋଟେ କିଣା ହେଇଥିଲା, ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ ଆଗର ଭିଡ଼ିଓରେ, ସେଟା ମାନେ ତାର୍ ତଲେ ସେ ଟାଇପ୍‌ର ଲଗା ହେଇଛେ, ଯେନ୍‌ଟା କି ୱାଟର ପ୍ରୁଫ୍ ଟାଇପ୍‌ର ନାଇଁ ବେଡସିଟ୍ ଏ ସେଟା। ମାନେ ବାଇ ଚାନ୍ସ ତ ଏକ ଉକା କଲେ ବି ସେଟା ଇଏ ହେଇଯାଏସି, ଚଲସି ସେଟା। ଆଉ ଇ ବେଡସିଟ୍‌ଟା ନା ପୁରା ସେ ମାନେ ସବୁ କପଡ଼ା ଅଛି। ଆଉ ଡାଇପରଟା ମୁଇଁ ପିନ୍ଧାସି ନି କି, ନାଇଟ୍‌ରେ ବେଶୀ ପିନ୍ଧାସି, ଆଉ ବାହାରକେ ଯଦି ଯିବା ବୋଇଲେ ପିନ୍ଧାସି, ବାକି ସବୁବେଲେ ନାଇଁ ୟୁଜ୍ କରେ କୁହନ୍ ତ। ଆଉ ୟୁଜ୍ କରବାର୍ କଥା ବି ନୁହେଁ କହେସନ୍ ନା, ଆଉ ରେଡନେସ୍ ଆସିଯାଏସି ଆର୍ ଇନଫେକ୍ସନ୍ ବି ହେଇଯାଏସି, ଜାଣିଥିବେ ଆପଣମାନେ। ଇନଫେକ୍ସନ୍‌ର କଥା କହି ନି ପାରେ, ବାକି ରେଡନେସ୍ ଟିକେ ବେଶୀ ଆସିଯାଏସି। ଆଉ ଆଗରୁ ଛୋଟ୍ ବେଲେ ତ ହେନ୍ତା ହଉଥିଲା କୁହନ୍ ତ ଡାଇପର ପିନ୍ଧେଇ ଦେବାର୍ ଲାଗି, ବାକି ଏବେ ନାଇଟ୍‌ରେ ସବୁଦିନ ପିନ୍ଧାସି, ବାହାରକେ ଗଲେ ପିନ୍ଧାସି। ଘରକେ ଆସିଲେ ମୁଇଁ ଯଦି ଥିମି ବୋଲେ, ତାର୍ ପାଖେ ପାଖେ ରହେବାର୍‌କେ ଯଦି ଥିମି ବୋଲେ, ମାନେ ପେମ୍ପର୍ସଟା ମୁଇଁ ଖୁଲି ଦେଇଥିସି କୁହନ୍ ତ। ଆଉ କାଞ୍ଚବାର୍‌କେ କଧିର୍ ବଜେ ହେବା କେଁ ଛୁଆର ମା। ଆଉ ଶ୍ରାବଣ ମାସ୍ ହେଲେ ଗୁଟେ ଅଲଗା କଥା, ଖରା ମାସ୍ ହେ ତ ମାନେ କାଣା କପଡ଼ା ସଫା କରବ ମାନେ ଶୁଖି ଯାଉଛି। ବୋଇଲେ ସେଥିର ଲାଗି ନା ହେତି ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରା ହୁଏ, ବାକି ନାଇଟ୍‌ଟା କମ୍ପଲସରି ୟୁଜ୍ କରବାର୍। ଆଉ ଯେହେତୁ ସଣ୍ଡେ ଥିଲା ନା, ମାନେ ପ୍ରାୟ କପଡ଼ା ଏତି ସଫା କରବାର୍ ଥିସି, ମାନେ ମୋରଟା ତ ଏତେ ସଫା କରବାର୍ ନାଇଁ, ଆମର୍ ସାର୍‌ଙ୍କର ବେଶୀ ସଫା କରବାର୍ ଥିସି। ଆଉ ଏଇଟା ନା ଚାଲ ପିଲୋ କଭର୍ କୁଭରା ଯାହା ବି ଅଛି ସବୁ ସଫା କରିଦେମି। କାଏଁଜି କି ଟିକେ ଫୁରସତ୍ ପାଇଛେଁ, ଦି ବାପ୍ ଝି ଯାଇଛନ୍ ବୁଲି, ବୋଧେ ମତେ ଯାହା ଲାଗୁଛେ ହଷ୍ଟେଲ୍ ଆଡ଼େ ସାର୍ ନେଇଛନ୍ ବାଗି ଲାଗୁଛେ। ତ ତାହାକେ ରେଡ଼ି କରିଦେଲି, ନାସ୍ତା ନୁସ୍ତି କରିଦେଲୁ, ଆଉ ସେ ତାକେ ନେଇଛନ୍ ବୁଲେଇ। ସେତି ସେ ଆଏବାର୍ ତକ୍ ନା ମତେ ସବୁ କାମ୍ ମାନେ ଗାଧି ଗୁଧା ସାରବାର୍ ଅଛି। କପଡ଼ା ବି ଯେହେତୁ କାଞ୍ଚମି, ଟିକେ ଲେଟ୍ ଲାଗ୍ବା ବାଗି ଲାଗୁଛେ, କାଏଁଜି କି ମୁଡ୍ ବି ଟିକେ ସଫା କଲେ ଯାଇକିରି, ମାନେ ଉପି ନା କାଣା ହଉଛେ, ଏତେ ସାରା ଡ୍ରେଣ୍ଡ୍ରଫ୍ ଯେ ନାଇଁ କହନ। ବୋଇଲେ ସେଥିର ଲାଗି ନା ମାନେ ସଫା କରିଦେମି ଭାବୁଛେ। ଆଉ ସଣ୍ଡେରେ ଏଖା ମତେ ଟାଇମ୍ ମିଲସି ଭଲସେ ଟିକେ ଗାଧବାର୍‌କେ। ଭଲସେ ଟିକେ ଗାଧବାର୍‌କେ ବୋଇଲେ ହେନ୍ତା ନ ଗାଧବାର୍ ତ ଏଇଟା କିଛି ନାଇଁ, ବାକି ରହେଲା ମୁଡ୍ ମୁଡା ଟିକେ ଧୁଇଲେ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେସି, ଜାଣିଥିବେ ଆପଣମାନେ। ତ ସେଟା ଏକ କଥା। ଆଉ ନା ମୁଇଁ ଏତେ ମୁଡ୍ ବି ନାଇଁ ଭିଜେ, କାଏଁଜି କି ଦେଖ, ଯଦି ଭଲସେ ହେୟାର୍ ନାଇଁ ଶୁଖଲା ବୋଇଲେ ବାଲ୍ ଝଡ଼ି ବସବା। ବୋଇଲେ ସେଥିର ଲାଗି ନା ମୁଡ଼େ ଗାଧଲେ ତ ହେନ୍ତି ବି ଜାଣିଛନ୍ ଆପଣମାନେ, ଜଲ୍ଦି ବାଲ୍ ନାଇଁ ଶୁଖି ସୁଜ୍ ଭିଜେଇ ଦେବ ବୋଇଲେ, ଶ୍ୟାମ୍ପୁ କଲେ ଜଲ୍ଦି ଶୁଖି ଯାଏସି। ଆଉ ଶ୍ୟାମ୍ପୁ ହେନ୍ତି କେତେ କରବ, ଶ୍ୟାମ୍ପୁ କଲେ କି ବାଲ୍ ମୋର୍ ଏତେ ସାରା ଝଡୁଛେ ଯେ ନାଇଁ କହନ। ବୋଇଲେ ସେଥିର ଲାଗି ନା ଶ୍ୟାମ୍ପୁ ସଣ୍ଡେରେ ଏଖା କରସି। ଆଉ ଯଦି ବେଶୀ ଗରମ୍ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ବାଇ ଚାନ୍ସ ମୁଇଁ ମୁଡ୍ ଭିଜେଇ କରି ଗାଧସି, ନାଇଁ ହେଲେ ମୁଇଁ ସୁଜ୍ ମୁଡ୍ ଭିଜେଇ କରି ନାଇଁ ଗାଧେ। ଡାଇରେକ୍ଟ ଯେନ୍ ଦିନ ଶ୍ୟାମ୍ପୁ କରସି ନା ସେଟା ଭିଜେସି, ମାନେ ଗୁଟେ ୱିକ୍‌ରେ ଥରେ, ମାନେ ସପ୍ତାହକ ଥରେ ଏଖା ମୁଡ୍ ସଫା କରସି ଆର୍ ମୁଡ୍ ଧୁଇସି, ଆର୍ ସେଦିନ ଏଖା ମୁଡ଼େ ଗାଧସି। ବାକି ଖରା ମାସେ ତ କିଆନି 2-3 ଦିନ ଭିତରେ ଥରେ ଗାଧବାର୍‌କେ ପଡ଼ବା, କାଏଁଜି କି ଖରା ମାସର କଥା ଜାଣିଛନ୍ ଆପଣମାନେ। ତ ଏଇଟା ସବୁ କପଡ଼ା ଏଠାନ ମୁଇଁ ଗଦେଇ ଦେଇଛେ। ଏଟା ସଫା କରବାର୍ ଅଛି। ଆଉ ଆମର୍ ନିନିର ବେଶୀ କପଡ଼ା ସଫା କରବାର୍ ନାଇଁ ପଡ଼େ କୁହନ୍ ତ, ଯେନ୍ ପେଣ୍ଟ ପୁଟା ନା ଯଦି ବେଲା ଭିତରେ ଯେତେ ବି ଏକ ଉକା କରିଦେଇଥିବା ନା, ସବୁ ମୁଇଁ ସଫା ସୁଫି କରିଦେଇଥିସି। ବୋଇଲେ ହେତେ କପଡ଼ା ତାର୍ ଏତେ ସଫା ସୁତର୍ କରବାର୍ ନାଇଁ ପଡ଼େ। ଟିକେ ବଡ଼୍ ହେଲେ ଯେତେ ମାନେ ଖେଲି ବୁଲି ଜାନଲେ ବେଶୀ ସଫା କରବାର୍ ପଡ଼ବା ନା, କାଏଁଜି କି ଧୁଏଲ୍ ବାଏଲ୍ ଛୁଆମାନେ ଜାନନ୍ ନାଇଁ ହେନ୍ତି ବି। ତ ସେଟା ବେଶୀ ସଫା କରବାର୍‌କି ପଡ଼ବା ବାଗିର୍ ମତେ ଲାଗୁଛେ। ବାକି ଏବେ ଛୋଟ୍ ଅଛେ ବେଲେ ଘର୍ ଭିତରେ ଖାଲି ରହିଯାଉଛେ ନା, ଯେତେବେଲେ ଛୁଆମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଖେଲବା ସେତେବେଲେ ଯାଇକିରି ବେଶୀ କପଡ଼ା ଧୋଇବାର୍‌କେ ପଡ଼ବା ବାଗିର୍ ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଆଜି ତ ଯେହେତୁ ସଣ୍ଡେ ନା, ଗାଧି ଗୁଧା ସାରିଲେ ହିଁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରମି। ଆଉ ସବୁଦିନେ ତ ମୁଇଁ ଅଗଧୁଆ ହିଁ ରନ୍ଧା କରସି, କାଏଁଜି କି ଜାନିଛନ୍ ଆପଣମାନେ, ମୋର୍ ପାଖେ ଟାଇମ୍ ହିଁ ନାଇଁ ଯେ ଗାଧି କରି ରାନ୍ଧବାର୍‌କେ। ଆଉ ଯଦି ଗାଧି କରି ରାନ୍ଧମି ନା, ଲେଟ୍ ହେଇଯିବା ମତେ, ମାନେ ଠିକ୍ ତାର୍ ଟାଇମ୍ ଟେବୁଲ୍‌ଟା ମୁଇଁ ନାଇଁ କରିପାରେ, ମେଣ୍ଟେନ୍ କରି ନାଇଁ ପାରେ କହୁନ୍ ତ। ବେଲେ ଇଟା ନା ସକାଲୁ ନାସ୍ତା ନୁସ୍ତି କରିଥିନୁ, ଆଉ ସବୁ ଇଟା ମାନେ ବାସନ୍ କୁସନ୍ ପଡ଼ିଥିଲା, ବେଲେ ଗାଧି ସାରିଲା ଇଟା ସବୁ ସଫା କଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ସେଥିପାଇଁ ଭାବିଲି କି ନାଇଁ, ତାର୍ ଆଗରୁ ହିଁ ସବୁ ସଫା ସୁତର୍ କରିଦେମି ଆର୍ ଗାଧମି ଯେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ଭାବିଲି। ଆଉ ଯେହେତୁ ସଣ୍ଡେ ତ, କାଣା ରାନ୍ଧମା ବୋଇଲେ, ଆର୍ ସାର୍ କହିଲେ ମାଛ ବହୁତ ଦିନ ନାଇଁ ଖାଇବାର୍ ତାଲେ, ମାଛ ଟିକେ ଆଣସି ବୋଇଲେ। ଏଇଟା ମାଛ ଆନିଛନ୍, ବାକି ଦେଖମା କେନ୍ତାଟା ଆନିଛନ୍ ଯେ। ଆର୍ ସତ୍ କହବାର୍‌କେ ଗଲେ ନା, ବହୁତ ଦିନ ଆମେ ମାଛ ନାଇଁ ଖାଇବାର୍ ତାଲି। ତ ଏଇଟା ଆନିଛନ୍ ବହୁତ ସାରା, ମାନେ ଅଧା କେଜି ଆନି ପକେଇଛନ୍ କହୁନ୍ ତ। ବାକି ଅଧା କେଜି ଦୁଇ ଲୋକକେ ଟିକେ ଏତେ ନାଇଁ, କାଏଁଜି କି ଆମର୍ ସାର୍ ବି ନା ଏସିଡ୍ ହେଇଯାଏସି ବୋଲି କମ୍ ଖାଏସନ୍। ଆର୍ ମୁଇଁ ବି ମାନେ ମାଛ ପ୍ରିୟ ଏ, ମତେ ମାନେ ଚିକେନ୍‌ର ଅପେକ୍ଷା ନା ମାଛ ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ବାକି କାଁ କରବି, ଏସିଡ୍‌ର ଡର୍‌ରେ ନାଇଁ ଖାଏବାର୍, ଛୁଆକେ ଯଦି ଦକ ଦୁକ୍ତା ହେଇଯିବା ବୋଲି କରି। ଆଉ ନା ମାଛ ମୁଛ ଇହାଦେ ନାଇଁ ଧୁଏ ମୁଇଁ, ଧୁଇଲେ ମତେ ଲେଟ୍ ହେଇଯିବା, ମାନେ ଛୁଆକେ ବନେ ବେଲୁ ନେଲେ କହୁନ୍ ତ। ମୁଇଁ ବ୍ଲାଙ୍କେଟ୍ ନାଇଁ, ବେଡସିଟ୍ ଚେଞ୍ଜ କଲି। ବେଡସିଟ୍ ଚେଞ୍ଜ କଲି, ସେଟା ସବୁ ନେଇକରି ଇଏ କରିଛେଁ, ଝାଡୁ ଝୁଡା ଟିକେ ମାରିଦେମି, କାଏଁଯେ କି ମୋର୍ ଛୁଆ ସବୁ ପୁରା କେଚକେଚା କରି କରି ପକେଇ ଦେଇଛେ। ଆଉ ନାସ୍ତା କରି ସାରିଲା ପରେ ଝାଡୁ ଟିକେ ନାଇଁ ମାରଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଅଲମୋଷ୍ଟ ମୁଇଁ ସକାଲୁ ମାରି ସାରିଛେଁ ଝାଡୁ ଥରେ, ବାକି ଇହାଦେ ଟିକେ ମାରିଦେମି। ମତେ ଟିକେ ପୁରା ପୁରା ଲାଗୁଛେ, କାଏଁଯେ କି ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଗାଧି କରି ଆସ୍ମି ପୂଜା କରବାର୍ ଅଛେ, ତ ଗାଧି ଯିବାର ଆଗରୁ ହିଁ ସବୁ ସଫା ସୁତର କରିଦେବାର୍ କଥା। ଆଉ ଆମର୍ ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ବି ଇନୁ ଜଣେ ମତେ କହିଥିଲେ କି ତୁମେ ଗାଧବାର୍ ଆଗରୁ ହିଁ ସବୁ ସଫା କରିଦେବ, ଗାଧବାର୍ ପରେ ସଫା କରିକିନା ପୂଜା ନାଇଁ କରବ କହେସନ୍, ବାକି ସେଟା ଠିକ୍ କଥା ବି ଏ। ତ ଏଇଟା ମାଜିଦେମି, ତାପରେ ଝାଡୁ ମାରିଦେମି, ଆଉ ତାପରେ ମୁଇଁ ଗାଧି ପଲାମି। ଆଉ ଗାଧି ଗୁଧା କରି ଆନି, ଯେହେତୁ ସଣ୍ଡେ ଏ ନା, କପଡ଼ା ତ କାଚି ଦେଇଛେଁ, ତ ନେସି ଉପରକେ ଏକା ଶୁଖେଇଦେମି କହିନେ। ତଲେ ନା, ତଲେ ମୁଇଁ ବେସିକାଲି ଆମର୍ ନିନିର କପଡ଼ା ସବୁ ଶୁଖେଇ ଦେସି, ଉପରେ ଆମର୍ ମାଙ୍କରଟା ଆନି ପକାସି। ଆର୍ ନିନିର କପଡ଼ା ମୁଇଁ ଉପରକେ ନାଇଁ ଆନେ ହେତି କହୁନ୍ ତ। ଆଉ ତାର୍ ଲାଗି ପାଏନ୍ ବାଲ୍ଟିନେ ମୁଇଁ ଗରମ୍ ହେବାର୍କେ ରଖିଦେସି, କାଏଁଯେ କି ଟାଙ୍କିର ପାଏନ୍ ଜାନିଛନ୍ କେନ୍ତା ଥଣ୍ଡା ଲାଗ୍ସି ବଏଲେ। ସେ ନା ଯଦି ଟାଙ୍କିର ପାଏନ୍ ଗୁଧାବ ନା, ତାର୍ ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଲାଗେ ଗାଧବାର୍କେ, ଆର୍ କାନ୍ଦି ବସ୍ସି। ଆଉ ସତ୍ କଥା ବି, ଥଣ୍ଡା ପାନି ଆମର୍ ଦେହେ ପଡ଼ଲେ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି କି? ସେ ତ ଛୁଆ ଏ, ନାଇଁ କାନ୍ଦ୍ବା କେଁ ବଏଲେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ହିଁ ପାଏନ୍ ବାଲ୍ଟିନେ ରଖିଦେଇଥିସି, ଆର୍ ପାଏନ୍ ଟାଙ୍କିର ପାଏନ୍ ମିକ୍ସ କରି କରି ତାକେ ଗୁଧେଇ ଦେସି କହୁନ୍ ତ। ଆଉ ନା ଖରାରେ କାଣା କପଡ଼ା ହେଲେ ଶୁଖାମି ବଲବ, ପୁରା କଲର୍ ମାନେ ଫେଡ଼୍ ହେଇଯାଉଛି ସତେ ଶୁଖାଲେ। ଓଲଟା ଶୁଖାଲେ ବି ସେ ସାଇଡ଼୍ର କଲର୍ ଫେଡ଼୍ ହେଇଯାଉଛି। ବାକି ଜଲ୍ଦି ଶୁଖବା ବୋଲି ସିଓର ହିଁ ମାନେ ଛାତ ଉପରକେ କପଡ଼ା ଆନବାର୍କେ ପଡ଼ସି। ଆଉ ତଲେ ବି ମୋରଟା ମୁଇଁ ତ ଆଗରୁ ତଲେ ଶୁଖେଇ ଦଉଥିଲି କହୁନ୍ ତ। ଏବେ ଛୁଆରଟା ତଲେ ଶୁଖାବାର୍ ଲାଗି ନା ମୋରଟା ମୁଇଁ ଆନି ପକଉଛେଁ, ନହେଲେ ଖରା ମାସେ କପଡ଼ା ଶୁଖାଲେ ନା ମୁଇଁ ମୋର୍ କପଡ଼ା ସବୁ ତଲେ ଶୁଖେଇ ଦିଏ। ଆମର୍ ସାର୍ ଖାଲି ତାକର୍ଟା ଉପରକେ ଆନି ପକାନ୍, ସେ ସକାଲୁ ଗାଧେଇ ଦେଇଥିସନ୍ ନା କଲେଜ୍ ଯିବାର୍କେ ବଏଲେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି। ଆଉ କେନ୍ ଆଡ଼େ କେନ୍ତା କି କହି ନାଇଁ ପାରେ, ବାକି ଆମର୍ ଆଡ଼େ ନା ବହୁତ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ ସକାଲୁ। ଏତେ ସାରା କୁହୁଡ଼ି ହେଇଥିସି ଯେ ନାଇଁ କହନ, ପୁରା ସେ 10, 10:30 ହେଲେ ଯାଇକରି ସେ କୁହୁଡ଼ି ଛାଡୁଛେ। ଖରା ବି ଯେନ୍ତା କରୁଛେ ନା, ମାନେ ବାହାରକେ ଯିବ ବଏଲେ ଖରା ଯେନ୍ତା ଚିଉଛେ, ଭିତରେ ଯେ ଶୀତ୍ ହେନ୍ତା କରୁଛେ ପୁରା। ମାର୍ଚ୍ଚ ମାସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା, ମତେ ତ ଲାଗୁଥିଲା କି ଖରା ଚିଆବା ବୋଲିକରି। ମାନେ ବହୁତ ଗରମ୍ ଲାଗ୍ସି ନା, ଜାନିଛନ୍। ବାହାରେ ଖରା ଚିଉଛେ, ବଟ୍ ଗରମ୍ ଟିକେ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍ ତାଲି କହୁନ୍ ତ। ଭଲ ପାଏ ତ। ଫାଇନାଲି ମୋର୍ ପୂଜା ପୂଜି ସରିଗଲାନ। ଆଉ ଦେଖ, ଆଜି ଆମର୍ ସାରଙ୍କର ଭୋଜି ଅଛି, ମାନେ ମୁଇଁ ଏକା ଖାଇମି। ବାପ ଝିଅ ବୁଲିକି ପଲେଇ ଆସିଲେନ। ଆର୍ କାଣା ଦେଖୁଥିଲ ତମେ? ଦର୍ପଣ ଦେଖୁଥିଲ? ଦେଖ, କେଁ ଦର୍ପଣ ଦେଖୁଥିଲେ, ମାନେ କାର କେତେ ବାଲ୍ ଝଡୁଛି, ନାଇଁ ହୋ? ପୁଚୁମା, ତୋର କେତେ ବାଲ୍ ଝଡୁଛି ବେଟା? ବହୁତଟେ। ବହୁତଟେ। ଏଁ? ପୂଜା ବି ମୋର୍ ସରିଗଲାନ। କେତେବେଲେ ଯିବ ହୋ ମହାପ୍ରଭୁ? ମାମା, ମାମା। ଆଉ ବୁଲିକରି ପଲେଇ ଆସିଲେନ। ଇଆଡ଼େ ଟିକେ ହୋ ଗୁରସ୍ ଗରମ କରି ଦେଇଛେ ନା, ହେଥିର ଲାଗି ଉପଲି ଯିବା ବୋଲି ପଲେଇ ଆଏଲି। ଆରୁ ଦାଏଲ୍ ବସେଇ ଦେଇଛେ। ଆଜି ମୁଇଁ ଆର୍ ଆମର୍ ନିନି ଖାଲି ଖାଇମୁ ଘରେ ବଏଲେ, ମାନେ ଦୁଇ ମା ଝି ଏକଲା। ଭୁଜିଟେ ଅଛେ ବଏଲେ ମତେ କହିଲେ ଯିବା କେଁ ବଏଲେ, ଯେ ଛୁଆ ଧରିକରି ମତେ ଟିକେ ଯିବାର୍କେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ମାନେ କହେନି। କାଣା ଉଲ୍ଟା ପୁଲ୍ଟା କଥା? ତମେ ଭୁଜି ଖାଇ ଯିବ କି ନାଇଁ କୁହ ତ, ଯିବ ନା? ହେଟା ନାଇଁ କହବା, ତମେ ତ ଭୁଜି ଖାଇ ଯିବ। ଆର୍ ଆମେ ଦୁଇ ମା ଝି ଘରେ ଖାଇମୁ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଦାଏଲ୍ ବସେଇଛେଁ। ଆଉ ପୁଚୁମା ଭୁକେ ହେଲାନ ଆକ୍ଚୁଆଲରେ। କେଁ ହେଲା? ପଡ଼ିଗଲା? ତମେ ତ ହେନା କରସ ହୋ, ଛୁଆକେ ଦେଖୁଥିସ କି ମୋବାଇଲ ଦେଖୁଥିସ ଯେ କିଆଁ? ଦେଖୁ, ଦେଖୁ, ଦେଖୁ। ଓହୋ, ମୁଇଁ ହେଲା ପରେ ଫିକି ଦେଲା ମୋବାଇଲକେ। ତାର ମୋବାଇଲ ଫିଟି ତାର ତା। ହେଲା ତମର ପାଖେ ନି ନ ପଛାଡ଼େ ନା। ଦେଖ, ମୁଁ ଦେଖିଆ ତ କେତେ ସେକେଣ୍ଡ ମୋବାଇଲ ବିହାର କରା, ଦେଖ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଚାଲ, ଚାଲ, ସେପଟେ ଚାଲ, ସେପଟେ ଚାଲ। ଆଉ ନ ଆଜି ଯେହେତୁ ଦୁଇ ମା ଝି ଖାଲି ଖାଏମୁ ବଏଲେ କାଣା ଆର୍ କରମି ବୋଇଲି, ଆଉ ଦାଏଲ୍ ଟିକେ ରାନ୍ଧି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଏଟା ମାଛ ତ ନାଇଁ ରାନ୍ଧେ ମୁଇଁ କହୁଁ ତ, ଫ୍ରାଏ କରିଦେମି, କାଏଁଯେ କି ଏଖଲା ଅଛେଁ ବଏଲେ ମାଛ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ନା ଏଖଲା ଖାଏବାର୍କେ ବଏଲେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ରାନ୍ଧେନ। ତ ଏଟା ସବୁ ଫ୍ରାଏ କରିଦେମି। ଆଉ ଖାଲି ଦାଏଲ୍ରେ ତ ଭାତ୍ ଖାଇ ନାଇଁ ହୁଏ, ବାକି ସେଥିର୍ ଲାଗି ଫ୍ରାଏ କଲା ମାଛ ପିସ୍ଟେ, ସେଥିରେ ନୁନ୍ ନୁନା ଦେଇଦେମି, ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା ଖାଏବି। ଆଉ ସେଟାକେ ମାନେ ଫ୍ରାଏ କରିଦେମି, ମାନେ ଯେନ୍ ଫ୍ରାଏ ହେଇଛେ ସେଥି, ବାକି ଏତି ନୁନ୍ ଟିକେ ଖାଲି ଆଡ଼୍ କରିଦେମି। ତ ଏଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ସଫା କରି ଦେଇଛେଁ, ଆର୍ ଏଥି ହଲ୍ଦି ଟିକେ ଦେଇକରି ମ୍ୟାରିନେଟ୍ କରିକି ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ରଖିଦେମି ବଏଲେ ଠିକ୍ ହଲ୍ଦି ସବୁଆଡ଼େ ଲାଗ୍ବା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଇ ଛୁଆ ତ ତାର୍ ଗାଡ଼ି ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍, ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍ କରୁଛେ ଯେ କାଣା କହେମି, ପୁରା ମୋର୍ ଗୁଡ଼େ ଏନ୍ତା ହିସାବେ ବାଜୁଛେ ଯେ, ଯେନ୍ ଦରଦ ଦେସି ଯେ ନାଇଁ କହନ। ବାକି କହ ତ। ଇଆଡ଼େ କିନ୍ଦୁରୁଛେ ଯେହେତୁ ତାର୍ ବାପା ନାଇନ, ଗାଧି ଗଲେନ ସେ, କାଏଁଯେ କି ଟାଇମ୍ ବି ହେଇଯାଇଥିଲା ନ 11, ଆଉ ତାକର୍ ବି କପଡ଼ା ସବୁ ସଫା କରବାର୍ ଥିଲା ନା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସେ ଗାଧି ପଲାଲେ। ତ ଏଇଟା ଦେଖ, ମାଛ ମାନେ ଭଲ୍ସେ ଟିକେ ହଲ୍ଦି ଲାଗିଥିଲା ନା, କଲର୍ ବି ଭଲ୍ ଦେଖାଯାଏସି। ଆଉ ମାନେ ଦେଖବାର୍‌କେ ତ ସୁନ୍ଦର୍ ଲାଗ୍‌ସି ନା, ଯେତେବେଲେ ଫ୍ରାଏ କରବ, ପୁରା ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ହେଇଯାଇଥିସି, ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି, ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ ହେଇଯାଇଥିସି। ଦେଖ, ସବୁ ଲେସୁନ୍‌କେ ଲୁକି ଦେଲାନ ରେ। ମାମା, ତୁଇ କାଣା କରବୁ ଲୋ ବେଟା, ହେଁ? ଦେ, ସେଟା କାଁ କରବୁ, ଦେ, ଭାଗ। ପୁରା ସେ କିଚେନ୍‌ରେ ଛୁଆକେ ଯଦି ରଖବି ନା, ପୁରା... ଆ ମା, ମୋର୍ ଚୁଟି କାଇଁ ଟାଣୁଛୁ ଲୋ? ପିଆଜ ଖାଇବୁ, ଲେସୁନ ଖାଇବୁ, ଆଲୁ ଖାଇବୁ। ନାଇଁ, କେନ୍ ଜିନିଷ୍‌ରେ ଭେଲ୍ ଜାନବାର୍ ନାଇଁ ହେତା, ସବୁ ଜିନିଷ୍‌ରେ ହିଁ ସେ ଜାନବାର୍ ହେବା। କାଇଁ ଏନ୍ତା ହଉଛୁ ବେଟା? ହଁ? କାଇଁ ଏନ୍ତା ହଉଛୁ କହ ତ? ଆଉ ନା ଇ କରେଇ କହେସି ନା, ସରି, ତାୱାରେ ରୁଟି କରାହେସି। ମତେ ଟିକେ ଡାଉଟ୍ ଲାଗଲା, ମାନେ ଭଲସେ ନାଇଁ ଉସ୍କିଲେ ନା, ଦେଖ ମାଛ ଭାଙ୍ଗି ଭାଙ୍ଗି ଗଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ନା। ତ ମୁଇଁ କେନ୍ତା କଲି ନା, ତେଲ୍ ତ ଦେଇଦେଲି, ଆଉ ଗୁଟେ ସାଇଡ଼୍ ଯେତେବେଲେ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ନା, ଗ୍ୟାସ୍‌କେ ଅଫ୍ କରିଦେଲି, ଆଉ ମାନେ ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍‌କେ ଦେଲି, ଆଉ ତାପରେ ପଲଟାଲି। ବାକି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦେଖ ପଲଟିଛି, ମାନେ ଗୁଟେ ବି ନାଇଁ ଭାଙ୍ଗି, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଥିଲା। କଲର୍ ଦେଖ, ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ ଏନ୍ତା ଥିଲେ ନା ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି ନା, ଦେଖବାର୍‌କେ ତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିବା, ଖାଇବାର୍‌କେ ତ ବି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ବା। ତ ଏଇଟା ହେଇଗଲା, ଆଉ ଥରେ ଫିର୍ ଫ୍ରାଏ କରବାର୍‌କେ ଅଛେ ତାହେଲେ ମତେ କହୁନ୍ ତ। ମାନେ ଅଧା କେଜିଟେ ଆନି ପକେଇଛନ୍ ବୋଇଲେ ଜାଣିଛନ୍ ଆପଣମାନେ, ଟିକେ ବେଶୀ ହେଇଯିବା ଆମର୍ ଲାଗି। ହଁ ମାମା, ଇ ନା ପୁରା ଶୁଇଥିଲା ହେଲା, ଆର୍ ଏବେ ମ୍ୟାଚ୍ ଦେଖିକରି ସାର୍ ଆସଲେ ଆମର, ଆର୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଯେହେତୁ ଜିତିଲା, ଆପଣମାନେ ଜାନିଥିବେ, ରଡ଼ି ଦେଲେ ବୋଇଲେ ନା, ଛୁଆ ଫେନ୍ ଉଠି ପଡଲା ଏଇଟା। ହଁ ମାମା। ଗଲା ଥର ଇଣ୍ଡିଆ ଯେନ୍ ନାଇଁ ହାରି ଯାଇଥିଲା କି, ଆମର ସାର୍ ପୁରା ରାତି ନାଇଁ ଖାଇ, ପୁରା ସେ କାନ୍ଦି ପକାଲେ, ରାତି ନାଇଁ ଖାଇ ବିଲକୁଲ। ବୋଲେ ମତେ ସେ କଥା କହି ହସଲେ, ଗଲା ଥର ଯେନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ହାରି ଯାଇଥିଲା, ବହୁତ ଦୁଃଖ ଲାଗଲା ନା। ଆଜି ପୁରା ବହୁତ ଖୁସି ଅଛନ୍ ଆମର ସାର୍। ତ ଆଉ ମତେ ଆଜି ପଚାରୁଥିଲେ କି ଇଣ୍ଡିଆ ଜିତବା କି ନାଇଁ ବୋଲି, ବାକି ମୁଇଁ କହିଲି ଜିତବା, କାଇଁ ନାଇଁ ଜିତବା ବୋଲି, ଗଲା ଥର ହାରିଛି, ଏଇଥର ସିଓର ଜିତବା କହିଲି ମୁଇଁ। ହଉ ଠିକ୍ ଅଛି, ତମର କଥା ଲାଗ୍‌ବା କି କେନ୍ତା ଇ ଦେଖମା କହୁଥିଲେ, ଆଉ ଫାଇନାଲି ଇଣ୍ଡିଆ ଜିତି ବି ଗଲା। ତ ଏଇଟା ତ ଥରେ ହେଲା, ଆଉ ଥରେ କରମି ନ, ମାନେ ଆଉ ଥରେ ମତେ ଫ୍ରାଏ କରବାର୍‌କେ ପଡ଼ବା। ଏଥିରୁ ତ ନାଇଁ, ମାନେ ଆଉ ଗୋଟେ ଥରେ ଯେନ୍ କରମି, ସେଥିରୁ ମୁଇଁ ମୋର୍ ଲାଗି ଗୋଟେ ପିସ୍‌ରେ ମାନେ ନୁନ୍ ନୁନା ଲଗେଇଦେମି। ଆଉ ରଖ୍‌ମି, ଯେନ୍‌ଟାକି ମୁଇଁ ଖାଏମି କହୁନ୍ ତ। ଆଉ ରନ୍ଧା ରନ୍ଧି ତ ନାଇଁ କରେ, ଡାଇରେକ୍ଟ ନାଇଟ୍‌ରେ ରାନ୍ଧମି। ଆମର୍ ସାର୍‌ଙ୍କର ଯେହେତୁ ଭୁଜି ଖାଇ ଯିବାର ଅଛି ନା, ସେଥିର୍ ମୁଇଁ ନାଇଁ ରାନ୍ଧେ, ମାନେ ନାଇଁ ରାନ୍ଧେ ସେଥିର ଲାଗି। କାଏଁଯେ କି ଏକ୍‌ଲା ଲାଗି ଜାନିଛନ୍ ଆପଣମାନେ, ମସଲା ହେଲେ ବେଶୀ ହେଇଯିବା, ଆନିଲା ଟମାଟର ହେଲେ ଟିକେ ବେଶୀ ହେଇଯିବା, ଟେଷ୍ଟ ନାଇଁ ଲାଗେ ଯେନ୍ତା କଲେ ବି ଏକ୍‌ଲାଟା। ବେଲେ ସେଥିର ଲାଗି ନାଇଁ ରାନ୍ଧେ ମୁଇଁ କହେଲି। ଆଉ ଭୁଜି ଖାଇ ଯିବାର ମତେ ବି ଯିମା କହୁଥିଲେ କହୁନ୍ ତ, ବାକି ଛୁଆ ଧରିକରି ଜାନିଛନ୍ ଆପଣମାନେ, ମୁସ୍କିଲ୍ ହେଇଯାଏସି ଖାଏବାର୍‌ଟା। ବେଲେ ସେଥିର ଲାଗି ଥାଉ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଯାଏ କହେଲି। ନା ମାମା, ମୁଇଁ ନାଇଁ ଯାଏ କହେଲି, ବେଲେ ତାପରେ ଯିବେ ଆମର୍ ନ୍ୟୁଟନ୍ ହିରୋ ସାଙ୍ଗେ ଦୁଇ ଜଣ ମିଶିକି ଏକା ଯିବେ। ବେଲେ ସେ ଭେନା ଟିକେ ଉଧା କରି ଆସିଲେନ, ବାହାରୁଛନ୍। ତାପରେ ଏଇଟା ଜଷ୍ଟ ଫ୍ରାଏ କରିଦେମି ଆର୍ ଗୁଧେଇ ନେମି ନେନିକେ। ଆଉ ତାପରେ ଏତାକେ ବି ଖୁଆଖୁଇ କଲେ, ଏଇ ଟିକେ ଶୁଇଲେ ନା ମୁଇଁ ଭାତ୍ ଖାଇଦେମି ବୋଲି ଭାବୁଛେ, କାଏଁଯେ କି ଯଦି ଯେ ମାନେ ନାଇଁ ଶୁଇବା ବେଲେ ନା ଭାତ୍ ଖାଇ ନାଇଁ ପାର। ଆଜି ତ ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଶୁଇଲି, ଯେହେତୁ ଦୁଇ ବାପ୍ ଝି ବୁଲି ଯାଇଥିଲେ ନା, ଏଇ ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଶୁଇ। ବେଲେ ଆରାମସେ ଗୁଧେଇ ଦେଲେ, ତାହାକେ ଖୁଆଇ ଦେଲେ ନା ସେ ଶୁଇ ପଡ଼ବା। ବେଲେ ସେଥିର ଲାଗି ପଛେ ଟିକେ ଖାଇମି ବୋଲି, ନାଇଁହେଲେ ସାର୍ କହେସନ୍ ମୁଇଁ ଧରି ଦେଇଛେଁ, ତମେ ଖାଇଦିଅ, ତାପରେ ମୁଇଁ ପଛେ ଯିମି କହେସନ୍, ଯେନ୍‌କି ଯିବାର ଥିବା କହୁନ୍ ତ। ପାପାକେ ଡାକି ଦେ, ପାପା, ପାପା, ପାପା। ବେଲେ ସେଥିର ଲାଗି ଆଜି ଯେହେତୁ ନାଇଁ ଶୁଇ, ତମେ ଯାଇପାର, ମୁଇଁ ତାକେ ଶୁଇ କରି ଆରାମସେ ଖାଇଦେମି ଭାବଲି। ଧରିଦିଅ ଟିକେ, ହେତେ ବେଲୁ ନାଇଁ ଧରବାର୍। ତ ଏଟା ଯେନ୍ ଗୁଟେ ପିସ୍ ରଖିଛେଁ, ଇ ପିସ୍‌ଟା ମାନେ ମୁଇଁ ଖାଏମି ଭାତରେ। ଆରୁ ନେନିକେ ଦାଏଲ୍ ଆର୍ ଭାତ୍ ଖୁଏଇଦେମି, ବାକି ମୋରଟା ମାଛ ଗୁଟେ ପିସ୍ ରହିଗଲେ ବି ଚଲିଯିବା। କାଏଁଯେ ଏଖଲାଟା ମତେ ତ କଧରା ଲାଗ୍‌ସି ଯେନ୍ତା। ଆମର୍ ସାର୍ ଗୁଟେ ଖାଏମି ବୋଲେ ନା, ମତେ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଟିକେ ଲାଗ୍‌ସି କି ରାନ୍ଧବାର୍‌କେ, ହଁ ସେ ଖାଏବେ ବୋଲିକରି, ବାକି ସେ ନାଇଁ ଖାନ୍ ବେଲେ କାଣା ଆଉ। ଆଉ ଫାଇନାଲି ତ ଇଣ୍ଡିଆ ଜିତିଗଲା, ବହୁତ ଖୁସ୍ ଲାଗଲା। ଆଉ ଆଜି ଆମର୍ ସାର୍‌ଙ୍କର ଟିକେ ଅଧିକା ବାହାଯିବା ବାଗିର୍ ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଏବେ ଭଏସ୍ ରେକର୍ଡ଼ ଦଉଛେଁ, କେତେ ହେଲାନ କହମି, ରାତିର 9:55 ହେଇଗଲାନ କହୁନ୍ ତ। କାଣା ମାରିଲ? ବାହାଘର, ବାହାଘର। ହଁ? ତମେ ଛିଙ୍କତା ହେ। ରେଡ଼ି ହେଲନ କେଁ? ମଟନ୍ ଭାତ କୁଟି କରି ଆଇବା ବୋଲେ ଏଇଟା। ନୁହେଁ କି? ହେଁ? କି ଖୁସି। ଆମ ସାର୍ ଘରେ ବାହାରୁଛନ୍ ବିହାଘର ଯିବାର୍‌କେ, ଇତାକେ ଇଟା ଖୁଏଇଦେମି, ଇ ଶୁଇ ପଡ଼ଲା ପରେ ମୁଇଁ ଖାଏମି। ଆରୁ ଆଜି ରାତିର 10 ବାଜିଗଲାନ, ବଟ୍ ଆମେ ନାଇଁ ଖାଏବାର୍ ତାଲେ, କାଏଁଯେ କି ମ୍ୟାଚ୍ ଦେଖି ନାଇଁ ସାରଲେ ଆମକୁ ଥୋଡ଼ି ନା ଭୋକ୍ ଲାଗ୍‌ବା କେ। ତ ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆକେ ତ କଂଗ୍ରାଚୁଲେସନ୍ କହେମି। ତ ଆଜିର ଭ୍ଲଗ୍‌ଟା ଏଇନ ରହେଲା। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।